Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара Амшеикәшара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵа ҟаҵарала нанҳәамза акы инаркны Урыстәылантәи акоммерциатә фымцамч Аԥсны аиура иалагеит. Дима Кобахьиеи Зураб Логуеи зыԥсы маҷхан амшын иалаҳаз абырг Владимир Плиа деиқәдырхеит. Аԥснытәи аихамҩа нап анаркит адәыӷба аанҿасырҭа Гагрыԥшь аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵа ҟаҵарала нанҳәамза акы инаркны Урыстәылантәи акоммерциатә фымцамч Аԥсны аиура иалагеит. Уи иҟанаҵо ахарџь Амшын Еиқәа фымцамч ахахьы иагоит. Ари атема еиҳа инарҭбаан ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Есыуаха асааҭ 11 инаркны ашьыжь асааҭ 7-нӡа ҳтәыла Урыстәылантәи афымцамч аиуеит. Ус ашықәс ҿыцынӡа иҟазаауеит. Аԥхынра инаркны афымцамч аахәаразы аӡбамҭа рыдыркылеит Егрытәи аӡфымца еихшарҭаҿы аӡы аҩаӡара аиҷаҳаразы. Сейчас в связи с жарой у нас поднялось потребление до 6,5 миллионов киловатт-часов в сутки. При нормальных температурах это было около 5, 5,5. Значит, ровно на миллион-полтора сегодня потребление в республике у нас поднялось, что, естественно, ну, также отразилось и на нагрузках в наших сетях. Бадра Зурабович провёл несколько совещаний. Коллегиально было принято такое решение. Договор напрямую заключен Черноморэнерго с компанией Интер РАО. Выделено было такое островное электроснабжение, там ряд подстанций. До Нового года мы планируем порядка 160 миллионов киловатт-часов оплатить. 3 рубля стоимость одного киловатта-часа на сегодняшний день. Общая стоимость запланированного перетока до конца этого года составляет 650 миллионов рублей. Финансирование будет исключительно из средств Черноморэнерго. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Ԥсҳәы ақыҭауаа ирыгу ирыбзоу анеиликаауаз афымца лашара ԥынгылада иуразы ацхыраара шырҭаху иарҳәеит. Уи ашьҭахь идҵа инақәыршәаны аҭыԥан иҟоу афымца еихшарҭа, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа алархәны аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп. Ааигәа аспециалистцәа ргәыԥ уахь иҟан. Мы прилетели на место, посмотрели состояние и сетей, и самой гидроэлектростанции. УКС готовит дефектовку, определяют объём работы. Там одна машина, генератор работает, другой разобранный, на ремонте находится. Сети тоже в очень плохом состоянии, сам водозабор в плохом состоянии, водовод надо ремонтировать. Планируем уже на следующей неделе доставить материалы и строительную бригаду, чтобы она приступила к восстановлению по строительной части. Что касается электрической части, генераторной части, то там, конечно, работы посерьёзнее. Это восстановление или старого генератора, или приобретение нового. Весь этот процесс сам по себе, он не делается за один, за 2 дня, за неделю. Он как дорогостоящий, так и очень трудозатратный. Один человек с Псху приехал, оформился, ждём второго человека. Это всё делается для того, чтобы, ну, действительно усилить на месте людей по вопросу эксплуатации, обслуживания, ремонта местных ихних сетей. Маҳадыртәи афымца еихшарҭа афымца цәаҳәақәа аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч анапаҵаҟа иҟазаауеит. Процесс приём-передачи начали уже. Мы выезжали тоже туда, знакомились с сетями, с положением. Сети, конечно, там тоже в очень ветхом аварийном состоянии, с большими потерями. Мегаватт полтора мощность самого ГЭС. Нам передали не саму ГЭС, нам передали сети. Сети и непосредственно абонентов, которые запитаны от этих сетей. Они были запитаны с двух, и сегодня тоже запитаны с двух подстанций. Это Холодная речка, ПС-110, и Цандрыпш-тяг. Амаининг азы амыругақәа рхы иадырхәо афымцамч еиҵахеит ҳәа азгәеиҭоит Ҭемыр Џьынџьал. Его стало значительно меньше, чем это было раньше. И на сегодняшний день тоже есть остатки, так скажем, работы этих майнингов. Но я раньше тоже говорил, в основном он у нас сегодня бытовой, в подсобках, в сараях они стоят. И весь наш дефицит, который складывался всё это время, значительная часть, конечно, потреблялась непосредственно майнингом. Сегодня, покупая киловатт по 3 рубля, и при этом, если люди будут считать, что они могут майнить при этом, то, наверное, не получится это. Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара еиҳауа ажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит, рхы иадырхәо алашара ахә ианаамҭоу иршәаларц азы. Ашәахтәқәа реизгара апроцент еизырҳатәуп, уахынла афымцамч злааҳхәо ала. Амра Зарандиа-ԥҳа, Камила Џьапуа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩа аусура амҽхак арҭбаауеит. Уажәазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа напдыркуп Гагра ақалақь адәыӷба аанҿасырҭа Гагрыԥшь аҟны. Иазгәаҭатәуп ари аобиект аибашьра еилгеижьҭеи арҽеиратә усурақәа ҳәа акгьы шамбац. Адәыӷба аанҿасырҭа Гагрыԥшь Гагра ақалақь аҟны иҟоу астанциақәа хԥа ируакуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа иара мҽхакы ҭбаала аус ауан. Араҟа уахыки-ҽнаки ирылагӡаны хыԥхьаӡара рацәала иаанҿасуан апассаџьырцәа мҩанызгоз адәыӷбақәа. Аибашьра ашьҭахь ишдыру еиԥш, адәыӷбақәагьы рхыԥхьаӡара маҷхеит. Аанҿасырҭақәа ракәзар, иуҳәар алшоит реиҳарак русура аанкылан ҳәа. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа Аԥснытәи аихамҩа аҿаԥхьа ицәырҵуаз аҭахрақәа рымҽхак ҭбаахеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны акыр еизҳаит аихамҩа зхы иазырхәо апассаџьырцәеи аидара мҩанызго адәыӷбақәеи рхыԥхьаӡара. Убарҭқәа ҳасаб рзуны анаплак анапхгара хыдҵас ишьҭнахит маҷ-маҷ акәзаргьы аихамҩатә инфраструктура аиҭашьақәыргылара. Шықәсқәак ирылагӡаны анаплак ахарџьқәа рыла ареспублика аҩныҵҟа еиҭашьақәыргылоу аихамҩатә хыбрақәа маҷым. Иуҳәар ауеит, уи аганахьала иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа цоит ҳәа. Аанҿасырҭа Гагрыԥшь атәы ҳҳәозар, аибашьраан иара ааха маҷымкәа иаҭан. Уи ашьҭахьгьы ахыбра зуеиҭашьақәдмыргылацыз ала, 30 шықәса рыҩныҵҟа ахыбақәа кылсуан. Иԥхасҭахеит ашәқәа, аԥенџьырқәа, адашьма. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи ретап аҟны иазгәаҭоуп аанҿасырҭа ахыб аԥсахреи, иара иаҵанакуа адгьыл ҵакыраҿы иҭарҭәо ахаҳә ашьҭаҵареи. Аԥхьаӡа аихамҩа шьҭарҵеит 1943 шықәса рзы, анеҩсаны, быжь шықәса рнеҩсаны иаҳбо апавилион абри аргылара алшеит. Аибашьра иахҟьаны абри аргылара иҟоу ааха дуӡӡа аиоуит, анеҩсаны ашьақәыргылара азыҳәаны амал ахьмаҷыз азыҳәан ашьақәыргылара маиоуӡеит, азыҳәан иахьатәи аус аҿы, ижәбо ала, ажәытәи ахыб иҟоу зегьы иқәган иҟаҵатәхоит, иҟарҵоит, ахыб ҿыц ықәыргыланы ишақәнаго иҟаҳҵоит, анеҩсан абра 5000 метра иҟоу абрусчатка ҳәа изышьҭоу рыцқьаны, иқәу ықәганы аҿыц ықәҵаны иаларшахоит. Убри зегьы зыбзоуроу аихамҩа аусу аиҳабы адҵа иҳаиҭаз ала аусура ҳаҿуп, анеҩсан иҵегьы адгылара ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳусура еиӷьхоит ҳәа. Уажә изҿу аусурақәа анхдыркәшалак ашьҭахь аԥхьаҟа иазгәаҭоуп адәыӷба аанҿасырҭа аҩныҵҟагьы аиҭашьақәыргылара. Иҳәатәуп имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахылаԥшра ҷыда шриҭо ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа. Алиас Қәарсаиа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааз Диузџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҟазареи аҭҵаарадырреи рфакультет аҟны иаԥҵоу аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша арҵаҩцәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра иаҭааит. Рыблала ирбеит аусушьа шеиҿкаау, ирԥылеит анапхгара, рхы аладырхәит Аԥсуа радио адырраҭара. Ҳазҭоу амзазы Диузџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҟазареи аҭҵаарадырреи рфакультет аҟны иаԥҵоу аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша астудентцәеи арҵаҩцәеи рҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааит. Ааигәа ҳџьынџьуаа идикылеит ҳтәыла ахада Бадра Гәынба, иара убас дара ҭааит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы ҳаҭыр зқәу асасцәа лыдылкылеит адиректор хада Ирина Агрыԥҳа. Шәаара есымша ҳаигәырӷьоит. Анцәа иџьшьаны, агәеихшәара ҳамаӡам, акы заҵәык иҳагу, иҵегьы, иҵегьы абас ҳаинҭәыланы Аԥсны ҳаизаны ҳзыҟамлеит, убри ауп ҳгәы иҵхо. Аха абызшәа есымша иҟазарц азыҳәан, уи илымҳа есымша иҭасларц азыҳәан, ателехәаԥшраҿы убри аҩыза абызшәатә политика мҩаԥаҳгоит. Аха абызшәа ала иҟоуҵо адырраҭарақәа рхаҭабзиара ԥсыҽзар, ауаҩы игәы хшәоит, ахәаԥшра даҟәыҵуеит, аҟынтәи абызшәагьы ҳахаҵгыланы, ахаҭабзиарагьы убри, ҳара ҳзын хықәкы дууп, аха иуадаҩуп, ҳәарада, иуадаҩуп, да. Аха егьа ус акәзаргьы, абраҟа аколлектив аҿы даараӡа аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура, аԥсуа ҭоурых изакәызаалакгьы ахаҵгылара амоуп. Ара зегьы ԥсуаҵас ихәыцуеит. Ҳџьынџьуаа рделегациа аиҳабы Аҭанур Аҟәысба иазгәеиҭеит иара изныкымкәа Аԥсны дшаахьоу, насгьы лассы-лассы игәы ишыҵало, ара данаалак тәымџьара дыҟоушәа ихы шимбо. Убас ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаауеит ҳара, аҳәаа ҳанавслак, убри ҳбаираҟ убра ишьыршьыруа ианаҳбалак, Аԥсны Аҳәынҭқарра ҳәа ианаҳбалак, ҳа ҳзыҳәангьы ҳаацыԥхьаӡа, ҳаарацыԥхьаӡа хҭысуп, хҭыс дууп. Арахь мышкықәак шаго ҳгәы хыҭхыҭуа иалагауеит. Нас амҩагьы даара иуадаҩуп, ажәытә еиԥшӡам, ажәытәан ҳаирбаӷәаза арахь реиҳа иазааигәан ақалақь, иганы абрахь аҳәаа иазааигәаны џьа иҟарҵеит, ани иҿыцны иҟарҵаз, ҳа аԥсуаа ахьтәоу антәи уа ацара, Аԥсны ацара ара еиԥшуп, убас ихараны џьа иҟарҵеит. Аха убарҭ зегьы, ааԥсарақәеи зегьы абра ҳанааилак иаҳхашҭуеит. Агьыс ала иаҳбауеи, ишԥаау, ҳаимадара шԥааугьы, уи маҷк ҳалацәажәара ҳҭахызар, реиҳа иацнаҵашт ҳәа агәаанагара ҳамоуп, агәыӷра ҳамоуп. Нас ара ҳаԥсадгьыл ҳҳәынҭқарра алшара ҳдыруеит ҳазегьы, иалшауа, иалымшауа. Ҳара иҳалшауагьы уахь иҳаилкаауп. Ари арҭ инархыганы иаҟамлашьо аусқәа ҳхәыцыр, иаҳзаҟамҵашьа ҳхәыцыр, нас ари алаҳмыршьаӡеит, изамалшьа еиҳа даҽа хәыцшьак ҳанаҭоит азын, иҳалшауа аишәа иқәҵаны, убри иадҳәаланы иаҳзаҟаҵуа, иаҳзаҟамҵауа маҷк ҳалацәажәар, ҳаицхыраара реиҳа еиӷьхауеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Нас Аԥсны ахҭысқәа ижәдыруеит имҩаԥысуа, иаҟало, уи уахь ҳаргьы зны-зынла ҳгәы ҳнархьуеит, иаҟало, иҟамландаз ҳҳәоит, абас иҟаландаз ҳҳәоит, аха аҵыхәтәан ҳаацыԥхьаӡа, шьаҿа-шьаҿа ишацнаҵауа лабҿаба иаҳбауеит, имаҷзаргьы аҽаԥсахуеит, аҽареизҳауеит. Уи даара ҳаигәырӷьауеит. Ҳара ҳаицхыраара ишԥаҟаҳҵауа, уи амҩақәа кылгатәуп, уи маҷк аус адулатәуп. Аделегациа иалахәу рҟынтә иҟоуп раԥхьаӡа акәны зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааз. Али Агрба еиҭеиҳәеит иԥсадгьыл ишьапы нықәиргыла инаркны инырыз ацәаныррақәа. Сгәы былуан ара, ара заҳа сааит, шәыбзианы шәызбеит, иҭабуп зегьы, ара иҟашәҵо зегьы, аха, ишиҳәаз еиԥш, есымша иақәҵаны, иақәҵаны, реиҳа еиӷьны абра иҟалароуп. Ҳарҭгьы ҳнапаҟынтә иаауа акрыҟазар, убригьы ҟаҳҵар ҳҭахуп. Раԥхьаӡа ара сны аҳәаантәи саныҩнашылаз сгәы ҭаԥ-ҭаԥуа иҟалеит. Афырхь ателефон чыра скын аҩнахьы ателефон ҟасҵан, ас, ас убра сыҟоуп сҳәеит, иани, цәгьа сгәырӷьеит. Уи иузыҳәаӡом ишыҟоу. Ани, угәы цәгьа ибзианы иҟалуеит, иани, сабдур ахьыҟоу. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит, аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша афакультет Диузџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аартра ҳџьынџьуаа рзы аҵак ду шамоу. Ҳара ҳаԥсы иаԥшәмахеит Ҭырқәтәыла иаланхо ажәларқәа рбызшәала аҵара алшара ахьрырҭаз. Насгьы убра аус зуа арҵаҩцәа, аҵарауаа аԥсуаа рынхашьа, реихазгылашьа, ҳаҭыр-пату еиқәҵашьа иазкны аконференциақәа мҩаԥыргоит, аҭҵаамҭақәа рымоуп. Ҳара аректор иҟны ҳаныҟаз убыс еиԥш иҳәеит, сара имҩаԥызгар сылшоит Аԥснынтәигьы ааԥхьара шәыҭаны арҵаҩцәа, аҵарауаа ааганы еицаҳзеиԥшу аус ҳалацәажәаны, ажәлар идҳарҳар, ус еиԥш рхәаԥшралагьы ҳцәажәар ҳалшоит ҳәа. Ус иҟарҵахьеит адыгақәа, ус иҟарҵахьеит, уа ирҳәоит еиԥш, агәырџьқәа, ақырҭқәа. Маҷк ауп иҵуа уажәы аԥсуа бызшәеи алитературеи иалагеижьҭеи, аха алшара ыҟоуп, ҩышықәса, хышықәса анҵлак, зынзаҵәык аҵара зҵаз аналдыргалак, аԥышәа рыман шьҭа аԥсуаа аҵара дҳарҵеит ҳәа рҳәо ианыҟалалак, шьҭа аконференциа амҩаԥгара. Уи дара рхахьы иргоит ауниверситет, аҳәынҭқарратә университетуп азыҳәа, амҩаԥгара, ацара, аара, аԥхьара, рықәгыларақәа зегьы зныло аҭыжьра. Анаҩс аделегациа алахәылацәа аԥсуа телерадиоеилахәыра астудиақәа ирҭааит. Гәында Шьоуа-ԥҳа, Ахра Амичба, Аԥсуа телехәаԥшра. Дима Кобахьиеи Зураб Лагәуеи Очамчыра ақалақь аҿы инхо 86 шықәса зхыҵуа абырг иԥсы иаԥшәмахеит. Зыԥсы маҷханы амшын иалаҳаз Владимир Плиа зыԥшак ҟамҵакәа далыргеит. Ауаҩы деиқәзырхаз арԥарцәа араион абыргцәа рхеилак ашҟа инаԥхьаны иҭабуп ҳәа раҳәан. Ахҭыс ахьыҟалаз амшын аԥшаҳәаҟны заамҭа зхызгоз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәаҩымызт. Владимир Плиа иқәра шмаҷымгьы сгәабзиара иазеиӷьуп ҳәа иԥхьаӡаны, шьыжьла амшын ахь дныҟәоит. Амашәыр данақәшәа ацхыраара ҟазҵаз Дима Кобахьиеи Зураб Лагәуеи аҭагылазаашьа зеиԥшраз ҳзеиҭарҳәеит. Абри нас ахҭыс шаалаз абра амшын аҿы нас аӡы ҳаицҭалалоит, иаргьы есышықәса абри аҩыза аамҭа азыҳәан далагоит, аԥхьа данааига, ора, молодец, иахьакәу уцәырҵит, егьит ҳәа абас ҳаибаҳәан. Аӡы дҭалан, ҳаргьы аҷкәынцәа уа нас, сымацара сакәӡам, ара еиҭа аҷкәынцәа аан егьин. Аӡы ҳахьҭалаз уахь нахьхьишәа ԥҳәыск даан, абри шәдиадиа что-то, говорит, долго, говорит, в воде находится ҳәан. Нас ихы ларҟәны аӡы, нас ани Сурен ҳәа ерманык дыҟоуп, нас Кулиан. Ҳаҩны ҳлеин иареи сареи, дышьҭаҳхзар дабаҟоу, нас аберег аҿы дахьааҳгаз ушьҭа ари ибз шгатәыз нас исаҳахьан ари, уеизгьы са аврачра салымгеит анаӡа, аха избахьан ателевизорқәа рҟынгьы. Абас уарала дышьҭаҳҵан, ибз аҳкит, крагьы цәгьагәышьоуп. Амашәыр иақәшәаз амшын данҭалоз аамҭаз дшьацәхныслан ҿыцха далаҳаит. Ихәлаҵәаз аӡы иахҟьаны иԥсы маҷхеит. Ихала ихы дахәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлеит. Ари аҷкәын дааны дирхыџхыџуа, апульс имаӡамызт аԥхьа, деиқәаҵәахахьан, аха иаргьы хәыҷык анынанеиуа возможность ихы дахәо далагеит, иаргьы уи аҵаҟәоуп иара. Егьи абас нас ҳалшоз хәыҷала нас ицхыраауа, нас медсестрагьы дааит, егьит уа нашатыркак инан, егьин, иаргьы ихы дахәо далаган, егьин, абас сыҟоуп сеидру. Хәышәтәырҭаҿ даныргоз уже дцәажәаӡомызт, аха илақәа ааҳәхьан, аӡсахьагьы уже мы знали, что он почти спасён, ну, почти ҳәа, сейчас уи стопроцентный гарантия аӡәгьы имаӡам, аха он уже ихы дахәартә даан, ихы дахәартә ҳәа закәи абас Иԥсыԥ игон уаҩҵас, ицәа диманы. Повезло ему, что вот она заметила, что они рядом были, что я живу рядом. Вот это вот на самом такой хороший человек, взрослый, и с дедом моим дружил. Я-то не знаю, помладше, но Бог посмотрел на него. Иахьаз игәабзиара аҭыԥ ахь иааит, агәаҭарақәа дырхысуеит ахәышәтәырҭаҿ. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Иура Лагәлаа иҭабуп ахҳәааны, зегьыҵәҟьа ирылымшоз аус ахьынарыгӡаз азы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранеишьеит. Ауаҩы дыԥсын, деиқәдырхеит. Абас азысыԥхьаӡо сара, иҭоу дуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, аҷкәынцәа. Абзиара шәԥеиԥшзаат, абзиара шәымазаат. Ныҳәара ҳәа акрыҟаз зегьы анцәа ишәиҭаат. Иаргьы агәабзиара иманы анцәа дҳаиҭаат, дааиуеит иахьагьы, уаҵәгьы, уажәшьҭа хымш-ԥшьымш акәхап, иҽихәшәтәратәы. Ҳазқәымгәыӷуаз ҳазыҟашәҵеит. Дшәырхынҳәит. Абри ҳара абыргцәа дҳалахәуп, убарҭ, абри аҳаҭыр азы ҳаргьы абыргцәа иҳаӡбеит, ҭоуп ҳәа шәаҳҳәарц азыҳәан. Абри абыргцәа ҳахьӡала абри иԥсы ахьеиқәшәырхаз азыҳәан ҳәа абри Димитри роуп, ари Зураб Родион иԥа. Ацхыраара аҟаҵара аамҭа кьаҿк иалагӡан ихымԥадатәин ари аҭагылазаашьаҟны. Иазгәаҭатәуп минуҭқәак рнеиԥш зынӡаск ишыхьшәахоз, аццакра, аилҟьара, ахамеигӡара ауаҩы деиқәнархеит. Ауаҩы иԥсеиқәырхара еиҳау даара имаҷуп. Нарцәымҩа дықәлахьан, аха дшәырхынҳәит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аҷкәынцәа. Насгьы шәара аԥышәа змоу шәреиуоуп. Иаразнакала шәақәшәоит иҟаҵатәыз, ишахәҭаз еиԥш. Абри аҳақьым иҟаиҵашаз ҟашәҵеит, деиқәшәырхеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәо, ари еиҳау аԥсҭазаараҿы иҭабуп, даҽакы акапан змоу ыҟаӡам, ижәдыруазааит, шәхаҵкы сцааит, ҳшәеихырхәоит, иҟашәҵаз аус даараӡа ахәшьа ду аҳҭоит, ижәдыруазааит. Машәыр анцәа иҟоумҵан. Аӡы иҭало аӡы алԥха иоуаат. Аӡәы машәыр имыхьуа, ҭышәынтәаланы аԥсҭазаара бзиа анцәа иҟаиҵаат, Аԥсынра анцәа шәиныҳәаат зегьынтәарак. Абри ҳахьӡала абарҭ аҳамҭақәа шәара ишәтәуп, абри гәык-ԥсыкала ҳшәеихырхәоит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ишдыру еиԥш, аԥхын аамҭазы амшын аԥшаҳәаҿ зыԥсшьара аамҭа зхызго ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Ирацәаҩуп амшын иҭало, амра ашәахәақәа здызкыло уҳәа заамҭа қьафла изхызго. Ианакәызаалакгьы агәҽанызаара аҭахуп рҳәеит аԥсҭазаара иԥнашәахьоу ауаа. Алхас Ԥсардиа, Алиас Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иаҳа ишоурахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, идыдуеит. Уахынла 22, 27, ҽынла 29, 34 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.